Kimeletew tañi machi dungun, welu elelmuiñ pu longko, elelenew ta tüfachi ngünen, lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tukuawash amu kuyfi tañi pu tremkeche, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash, pikefuy engün. Femngechi ta fantekeay tañi fütake kapi awash, pikefuy engün kuyfi ñi pu Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Mapuche Ayekan. Ka femngechi mülekey awkantun dungu, feymew pu pichikeche ka pu fütakeche, wechekeche adngeyuwkefuyngün, welu ka femngechi feychi awkantun mew ka kimelngekefuy fillke dungu ta pu pichikeche. Awarkusen. Fey ta awkatun awar engu. Awarkusen kuyfi piam, awar mew kusekefuy ta che, awkantukefuy alü pun mew, mawün küyen mew. Epu che piwkefuy iney am ta niekey ta ngünen. Doy nielu ta ngünen, fey ta wewkey. Pülalkatun füw mew epu nüfkü tuwkefuy, tuwlekefuy, welukefuy changüllkuwü mew, fillke adentun mew tripakey tüfachi pülalkatun mew. Fey tripakey ta tofi pingey, degüñ pingey, kechu achawall kam küchiw achawall pingey, namun choyke, wünol, küllche, feychi awkatun tripakey feyti pülalkatun mew. Feymew nentuaiñ kiñe ñaña ñi pülalkatumeken tüfachi pülal, tüfachi füw mew, nielu kisu ñi ngünen. Fey ta pülalkantun piki. Fey ta kiñe ngütram epew. Kushe pangküll fütangelürkey ñi püñeñ, alüntu triparkey, puwürkey furi wingkul. Fey kushe pangküll "Pepuan tañi püñeñ", pirkey. Kinturkey kom, chillawürkey, dewmarkey alün kofke, fey triparkey. Amulelu pu mawida, wirafkülelu, "Ngütifti tray tray, ngütifti tray tray, ngütifti tray tray", pirkey tañi wirafün ta kushe pangküll. Trafyekünurkeeyew ka ngürü. "Papay, ütrüfruparkey tami kutama, na wesalkalerkey tati. Chew amualu anta eymi?" "Pemealu tañi püñeñ ta iñche ta kamapu", pirkey. "Küme elelfeliyu kay, papay", pirkey. "Femelkaen may, chaw, küme elelen", pirkey. "Pichi nentuafiñ tati kofke", pirkey ta ngürü. Pichi nenturkey ta makuñ mu, fey ta trarikünutulu, lefmawturkey ta, tripaturkey ta lef ta ngürü. "Weda trewa, chemu anta femmeken?", pirkey ka kushe pangküll. Ka wirafüturkey, ka feypilerpurkey: "Ngütifti tray tray, ngütifti tray tray", pirkey tañi wira, namuntulelay pirkey, amuley. Ka tuwaykünumelu ka ngürü, ka trafyeturkeeyew. Mawmillañ, tüfa ta trawma chawall, feymew pu che trawmangekey ñi nge, feymew pelowükelay, feymew dungun müley ñi küme allkütuael. Fey kimniey chew ñi mülen kangelu awkantulelu. Femngechi awkantungekey tüfachi dungu. Fey ta awkatungekey ñi mülewe mew ñi nentuam fillke adümuwün ñi wewam. Ka kiñe wif mew müley trapial, ka wechun püle müley pu trewa, kiñewkülekey kam kiñewküley kañ püle. Puel, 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 puel. Puel, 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 puel. Puel, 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 puel. Taiñ pu mapuchengen ka nieiñ ta ayekawe. Tüfachi pu ayekawe pünengekey kom ngillañmawün dungu mew. Tüfa ta müley kiñeke ayekawe. Wada. Wada pingekey tüfachi ayekawe, pünekefi ta pu machi, küdaw mew, datun mew, ülutun mew, feymew pünengekey tüfa. Trutruka. Ayekawe rüngi mew dewmangekey, kechu nüfkü alütuwkey. Trirangekey, fey wellimngekey ponwi, fey wüla pünatungekey trülke kawellu engu, doy küme pünalewetukey, ka impolngekey fillke pekin füw mew, kiñe wechuñ mew, fey ta doy alü rumekey, feymew tukulelngekey müta kulliñ. Ñolkiñ. Tüfa ta tüfachi ayekawe, kiñe troltro mew dewmangekey, feymew tukulelngekey wechun mew müta kulliñ, feymew pünengekey fill ngillañmawün dungu mew. Peñi pu lamngen, tüfa ta ñolkiñ pingey ta kuyfi ta kintukerkefi ta chem am tati dungulafiel, ina küme dungukey tati. Yawmañngey tañi dungun. Kiñe ta tukulngekerkey ta müta, ta müta waka, fey ta yod küme dungukey tati. Tüfachi ñolkiñ, fewla ta ngewelay tati. Afi, angküy ka kulliñ ta ikerkefi tati, fewla ta ngewelay. Pero iñche ta nien ta ruka mew ta kuyfi ta anümfiñ, feymew ta mongeley tati. Ka wechodkülerkey tati. Ñi namun mew kom ñi piwke ta nielay, wechodküley. Feymew ta küme dungukey tati ngillatun mew, kamarikun mew, lakutun mew, kuyfi ta tukulkey, dungulkerkey tati, famngechi dungulkey tati. Ülkantun, lakutun, mafün, feymo ta dunguafuy tati. Ya. Kaskawilla. Nengümngekey, femngechi dungukey ka dewmangekey kiñe pichi trülke trariwe, tukungekey kuwü mew. Inalekey meli pültrüntuku, kurawkülekey, molkonkülekey, punwi tukulelngekey kura kam kake ngünen ñi küme dunguam. Püfüllka. Tüfachi ayekawe dewmangekey kiñe pichi mamüll mew, feymew niey che adentu niey, dewmalelngekey kiñe wechod, ka femngechi pünengekey fillke dungu mu, mapuche dungu mu, feymew ayekawe, ayekantukey ta pu che ngillatun mew. Kultrun. Fey ta dewmangekey mamüll mew, impolngekey trülke kapüra mew ka kiñeke mew trülke kawell mew. Ka chapengekey kal kawellu mew, kom kultrun trürlay. Chem newen ñi nieael, feychi newen ta niekey, fey tüfachi kultrun machi ta niey, ka femngechi ta konkey ngillatun dungu mew. Ta chem ta famngechi ta famngechilewekey ta kultrun ta dewmangen mew, fey tüfa ta lakangekey ta kiñe pedazo, kiñe füta mamüll mew ta epu kultrun ta tripakey. Lakangey, fey ta tripakey ta epu kultrun falewekey, ka ponwi ta kom entuñmangekey ñi piwke, ka rüngewelayay müten, echa rüngelayay ka, dewma ta chemi tati angküy, fanewekelay, fey tukulelngekey tüfa mew trülke. Femngechi amukefuy ta abuela yem, ñi abuela yem, abuelo yem ta dewmakefuy ta kultrun. Dewma kom adkünuy, angkülu, fey tukulelngekey ñi trülke, ka ti trülke tüfa llemay, entuñmangekey tañi kal tüfa, trufken mew llemay, mamüll trufken, üremngekey, afirko mew, feymew ta meli antü peno ta üremngekey, fey ta tripakey tañi kal. Petu ñi angkünon ka echa focholen kümelay. Petu ñi angkün tukulelngekey. Epe angkülu kümelay. Echa focholelu ka kümelay. Purun. Taiñ mapuchengen ka müley ta purun. Feytachi purun tukulpangekey ngillatun mew, purun mew ayüwkey pu kuyfike che yem ka kom mongen mülechi wenu mapu ka nag mapu mew. Purun feyentun ngillatun dungu mew müley ta choyke purun. Feytachi purun ka ta longkomew, puel purun, degüñ mapu püle, ka ta tregül purun, chem mapu mew chuchi mapu püle rume purungekey. Ngillatun ka kamarikun ka ta niey feychi engün, fey müley choyke purun, fey ta puel purun waydüf mapu püle ta müley feytachi doy tüfachi dungu. Pewenche mew purukey chem pilen ti kultrun, ka domo ñi ül, fey ta tayül, ka kimpeñ pingey, fey ta konkey külakechi ñi tunten puwün ti ngillatun dungu. Rüngkü purun o wirafün kawellu. Tüfachi purun purungekey rewe püle. Masatun purun, tüfa ta rume ayekawün, ayekan purun ta tüfa, feymew epu weche. Pingun purun. Purun konkey müleyüm la dungu kam lan dungu, welu weñangküngey. Wichaleftun. Tüfachi purun efkütun pingekey, feymew pu wentru ka pu domo. Chiwüd chiwüd purun, fey ta wall purun inangekey ayekan kultrun mew. Mapuche mongen mew ka mülekey awkantun dungu. Kuyfi em pu che awkantukefuyngün ñi newenngeam amuael weychan dungun mew. Palin dungu, kuyfi awkatun. Müley fill ngünen pu palife mew, chuchi wechuntukelu. Tüfachi awkantun mew müley ñi wenikawam, kimuwam ka kimam mapu ñi chumlen fill mew. Ngünengekey kiñe lof mew ñi longko, fey ta mangelngekelu, fey ta müley tañi pepikawan dungu mew. Ti epu lof niey ñi palife ñi kudeam. Rangi paliwe amukey ñi palikantun ti pu palife, femngechi konuwi ñi palikantukelu. Fey wüla nütramkawi, peñikawi, ka iltuwi, yafütuwi, challako rütuwi. Longkotun. Tüfachi dungu epu che longkowtukey, feymew doy newenngelu chemkey, kiwakefi ñi kayñe, feymew tralofngekey longko mew. Llükan, awkatun rüngi mamüll mew. Epu che ta kewatuy reke femngechi newentukey tañi kalül, chuchi newe newentunolu llangkümi tañi mamüll, fey ta wewi. Linaw o inaw. Tüfachi awkantun awkantungekey epu trokiñ mew. Feymew inawkeyngün, feymew inaw pingekey tüfa. Welu niey ñi nieael ñi engün kiñe monkolkülechi kiñe koyof, feymew awkantukeyngün. Tüfachi awkantun pu wechekeche müley ñi lefam, ka femngechi müley ñi kuñiwtukuwam ñi wülelngenoam tüfachi monkoll mew. Femngechi inawkeyngün, feymew inaw pingekey.